Penang atum abangke bisas athip pai di, amena apran ekdam atum dolo, mane ke doctor along damdepo, penang atum seme apran dam atum do dolo, lason ajoine pen seme. Lasi non atum dak abangke mane chinidam sena, ko-an si pinimap seme, lasi lalo. Ni Francesco Guicciardini pu seme, la seme toklo, ladak how happiest are astrologers when compared to the man telling one truth is 100 lies. Mane ke ladak seme alang seme pulo, mane ke astrologer atum seme alangtum kethan seme chokche seme dopik. Lasi ko-an alangtum hajar hajar pen thanpo, kechok dam abangke only one met. Bonseme kabisas abang itum bisas damdet, dak one seme bisas thiplo. Itum mai jok nangpu seme itum arjujelo, athe baba nangpu, example nang lason te nang exam passpo, by chance pen ma dak, mane unpredictable pen di life along ke. Bonseme by chance pen, itum dak exam le pass undet pu seme, ma fail undet pu seme, laso prediction seteng pen by chance pen 1000 angbong pen ekta ma ekta chekokdetpo, te songbong si itum bisas damdet titi adodo. Lasi lalo. Lason pu seme, lasi isi mane, mind weakness lo, ladak pen pu seme. Lasi lason athak seme jam kaprek kaprek atum do-olang, lasi non dak kaprek kaprek atum aphan seme atum seme paklang lapu alangtum seme non, dak lang pame kopi sema lapen kachini thek atum seme kelang atum seme lang masam sa. ऐसा कैसे हो सकता है? क्यों लोग इन चीजों में विश्वास कर बैठते हैं, जबकि रियलिटी में देखा जाए, इन एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस का 0.1% भी साइंटिफिक बेसिस नहीं है। कॉल करवाना हो, मैसेज करवाना हो, बात करना हो, इमीडिएट अपनी तरफ खींच के लाना हो, शादी के लिए राजी करवाना हो, विवाह करवाना हो। विवेकानंद ने कहा था, ऐसे सारे विश्वास एक कमजोर दिमाग की निशानी है और आमतौर पर ऐसे लोगों को डॉक्टर के पास जाना चाहिए, लेकिन लोग एस्ट्रोलॉजर के पास। Lasi lason athak seme do-olang, lasi lason athak seme do, Nobel Prize seme alang kelong tanglo chemistry pen seme, lasi alang seme ladak ningjelo, mane ke isi scientific lo alang seme ningjelo, mane ke itum gravitational force angsong pen, la gravitation movement, planet movement, lahai pen chot ke monit an impact pe ma impact pe pusi, mane monit an rore impact pe pusi kepulo. Lasi ladak seme pulo, gravitation force ke alang nangpu pame tidi, example pulo mati di. Example itum le matha seme logic seme matha dam me. Ma don example chiklo dopo. Lasi laso chiklo abangke, mane nanghan si ne gravitational force abang POG, ma sun OG pu, pupelo lapen ke chiklo seme, oh, ne nangphan biscuit chun theng longtho jatho, lason seme ningjelo mati di. Lasi lason athak lo, lasi example angsong kopi ma move kedo-an ke lake, mane isi monit pen impact ave. Lasi lalo, dak seme alang ne le keningje bali, Dr. Venkatraman Ramakrishnan pu seme alang seme ningjelo, ladak chemistry Nobel Prize kelong abang lo. Di, lapen erahi seme itum dolang, erahi pu. Lasi erahi along seme ko-an si dak chemalai dam si itum langnam sena. Aquarius pusi pulo, pini pen ke mane English pen Aquarius ke 20 January lapen 18 February an abangke, mane ladak abangke erahi seme isivet lo pusi pulo. Aquarius ahut abangke 20 January lapen 18 February atum amahang athek atum an abangke isivet erahi lo pusi alangtum pupu lapen second number abangke alangtum Pisces pusi pulo, ladak lang-ok di, ladak pen seme la 19 February, laso ahut abangke alang Pisces atum abangke 19 February to March 20 an abangke isivet pusi pulo. Lasi dak uncertainty mane monit atum abangke di mane isi direct pupo, mane isi alangtum study pame kama, isi pini pen si alangtum tok mati di, ladak dak chinlap seme laso angbong si alangtum seme mane pupo ma paper along si toktok ni nang rahi ke lason tho, pini ke nang son puji tho, ma nang damtang lason tho, seme penang seme pupo ajak atum mane just imagine po, mane chokdetpo. Lasi just dak abangke sun thek sera monit ma, thek ser mane isi mind along pori thek atum seme monit an kepalu han di, lason si alangtum seme toktok. Lasi penang atum seme dak abangke porhi pu alangtum chebisas detpo, oh, ne ladak ne rahi along tokteng si lason son tho, lason son pu alangtum bisas sas di. Bon seme lahai ke sob mane full monit aphan palu kepalu si pudam. Lasi scientific son ridam pulote lason si pudam. Uncertainty pen certainty si pulo. Lasi uncertainty mane ke di isi mane monit atum mane hope dodo mati di. Nang non dak kevai abangke, mane mesen po, mane life along mesen po tho, ajat po. Lason lo pute di monit atum mane lason lo believe dam-opo, mane aning charongpo, monit aphan ke kero si aning chingsam mati di, mane nangphan, mane kheno alam nangpu te nang la-an charjung tung-e det titi, lasi lason athak si di, ladak seme isi monit atum abangke certainty si do nangji pu mind dokok mati di, lasi laso ajoine si monit atum abangke kero seme dopo ahut pen abangke Nang lason te poisa long-o tho, poisa long-oji tho, ajat tho pu. Seme alangphan isi mane hope kepado dolo monit atum life along, mane monit atum future along ke isi uncertainty, mane itum chechine, mane kopi do aphrang do-i ne ajat ne itum 100% chipu ne, scientific pen seme alangtum proof lo, mane itum future life along itum chipu vekthe, mane lason vek chipu ke. Bon seme ladak prediction ateng pen seme itum future along ateng seme dak atum pu erahi pu di, erahi along seme alangtum pu lason son son tho. Lahai ke sob mane isi prediction pusi pulo. Lason prediction seme uncertainty si monit atum life along dokok tilo. La certainty ke belief damji ansi alangtum mane aning samjet pu mane asap kero system a ke akimi alam a future seme alangphan pulote mane di monit atum ekdom aning arong chet po. Jo, lasi, laso ajoine si alangtum seme mane belief atum dati monit atum seme. Lasi dak mai atum full nangne, full dun pian lasi full nangne. Lasi monit atum kaike seme scientific si chiningji pada. Me India along seme Swami Vivekananda seme alang seme pulo dak seme alang seme pulo dak say that such belief were a signs of a weak, belum te, wins, and normally such people should see a doctor, but they go to astrologer. Mane ke alangtum lason ke belief atum tap ma ke bisas atum tap abang than aling ba batum puno anjat atum seme alangtum astrology seme alangtum ke than aling seme alangtum ke bisas atum jo lahai ajoine pen pu seme mane monit atum isi mind weakness lo pusi pulo ladak Swami Vivekananda seme alang pu seme ladak seme pulo lason ke weakness lo doctor along kedam nangji adim pusi alangtum abang ke mane astrologer atum nangsi damrong tin. Astrologer atum nangdamlo pulote dak abang prediction pen than tap than pru pulo seme seme apran kedam atum seme do-ur tilo. Lasi laso pusi isi weakness lo si jang no son pute alangtum abang ke mane doctor along si dam nangji mainly abang ke. Lasi lalo ladak seme than alang seme chini pame ka si alang seme kaningjelo dak. Swami Vivekananda seme sonsi ningje mo di lasi son athak si penan seme tu Karbi Anglong seme so kisung abang ke do-o lang ne thenong long. Mane ke atum son pine bhut alam than to ho, ma kason to ho, lason to ho pi. Mane isi ajak atum abang ta akimi ning than ning adim along si akhenu than rong ti, faida mina ali han ma puisa chapalong aphan si mane nut than rong ti. Technique abang dopik an mo seme ne than nam te ding pen lo dak than ning te kaprek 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 seme video seme ding pen lo si so video pading abang ne hala mic seme pali lang pen full setup kori pa makeup si ne dak mane proper pen seme ne kaprek kaprek video seme ne full explanation sene seme kori. Mo seme so alam tu than ning te ding pen lo si so ding ma mane dopik an lang so a technique abang alangtum use lo seme cold reading, cold reading bata dolang. Ladak amonit atum mind nang sonsi mane cold reading pen kethan si mane predict ma seme atum seme non example lang seme ne paklangpo. Psychics to spiritualists to palm, just simply deluded and naive, or they're using a skill called cold reading. Dak theklonglo mane kosonsi mane monit atum han mane kepalulu ma mane cold reading pen seme. Lasi monit atum lule seme di, laso kepalu abang bor-iji aphan si alangtum try try. Lasi ale chu en ni aphan di alangtum ni chot pen anjat pen seme. Lasi monit atum han penan seme dak so astrology ajoine pen seme palu dolo si rahi sahi do lahai seme alangtum penan seme palu dolo. Lasi lahai abang isi scientific pen lang nang pulote lahai ke just mane 0.1% anta ave. Laso adim along ke isi useless si mandetlo. Lasi nangtum seme non ne nangpu-an seme nangtum mane isi against do tahai ne han bon seme mane nangning ke-oi tame do tahai mane ne han nang bisas si mane nang bisas vek ngo aphan kali ne jak scientific proof si pudam lapen isi mane do-o lang. Ne nangthan longle apot seme non seme nangthan dopik lang. Lasi non abang dak isi video ding-o pupo ajoine seme ne apor lan chelong-edetlo ajoine si dak abang me than mo-edetlo si non dak mic nangle lang anjat lang. Lasi sob lahai mane isi setup lap ansi mo seme pading botpo. Lasi pini avideo ma la-an helo. Hope nangtum understand ma bujipo pini asap knowledge longpo pusi ning thelo. Lasi itum la-ansi kaprek kaprek video seme itum scientific pen seme chinine abang lapen next abang seme itum ko dak Wright Brothers punon lapen the two Wright Brothers lapen kaprek kaprek seme itum chethan nang scientist alam seme itum dopik lang kosonsi alangtum mane pini ma seme. Lasi itum science itum do-an group seme non itum 9K seme lepo lapen itum kaike seme chera ma lapen isi science group dolo pusi ning thelo Karbi Anglong ta lasi itum la-ansi chebor-i pon thu nang. Lasi mo kaprek video chetong thu nang. Lasi pini video la-an helo, kardom.